غير يديوني ناش دو ديك الصغير نكسر المزابط. بزطام وين، وين توريقين وين؟ ها؟ متر ايه، ايه. تكسم. نكين دير. لا، أوه. شكين كينا نكس الرويضة. صار، صار، صار. شكين كينا نكس الرويضة. نكين؟ ايه. أورا شي، أورا. ايه. شي دي فيها. أورا عاوني، يلا. رزم، رزم زيكي، الله يرحم الوالدين. بخير. بصح ما تعرف. أمر صاحبي. ها؟ شكين أنا صار، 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 صار. رزم زيكي، رزم. كيفاش رزم زيكي؟ ألو. رايح رزم الطوموبيل. لا، يوك أوشفار يرا اد ياوي الطوموبيل، تمسخت لا مسخت. هذا من الطوموبيل. لا، لا، ياوي الرويضة، يرا اد ياوي الرويضة الطوموبيل. نكين فهيمخ والو، ها؟ شكين أنا بزطام، ياك؟ بزطام؟ آه. أنت البزطامة. شكين فيك لا تدور تساروت. نكين؟ آه. ميلمي؟ دغيا عاد. دغي؟ آه. سامحي، رزم، رزم زيكي بعدا. رزم زيكي بعدا، رزم زيكي. شيك، شيك. لا، نكين ور فهيمخ والو. شك مر تفهيمد والو؟ شكون تبدل داتني دي وشي دا؟ آ شريف، ما كاين لا رصا، أورا، أورا غر دا، أورا، أورا. اجي الله هادو يرحمك. تحرشت تكون ساعة. رصا، شي كاع يفك ثلاثة شهور. غير الله يرحم باك. استاوي، استاوي. استاوي، خاصنا نستعمل، استاوي، لا نستعمل. أنا غير نستعمل، كي تبغي تصدق داخل مشاكل الله، والكات كات ديالو. مسكينة قربوا الكات كات. يا سي، غادي البوليس، أشفار. لا، لا، تقرب لي، لا، تقرب لي. هادي وين؟ أشفار، والله العظيم خاص أشفار. رزم زيكي، رزم زيكي، الله يرحم الوالدين. جي يدخل المحلين. السلام عليكم أ يمدوكال. ربي كن يعاون. ربي ك يعاون. زريغ، أورا، أورا، أورا شي غر دا. يشي جي استفيد دا. وفيك غير تسرت. اسي البزطام، اسي البزطام زقل. لا، لا، بزطام. لا، لا، تفضل البزطام. لا، لا. هذا علوك الفاس النس. أورا غير الله يرحمه. صافي، رزم زيكي نكين، رزم زيكي نكين. أوه، أوه. أورا غر دا سيدي. الله يرحم والديك، الله يرحم والديك. ها؟ يمكن، ماشي زك سين كين، قول. رصا. ماشي زك سين كين، قول. داكشي. أدير تحرشتي فاش؟ صافي. راه عادي، راه عادي، راه عادي. يشد في غير الطرق. رزم زيكي يا. آه، يا. وهذا يتنن، وهذا ينن عاون. بدلة. وهذا يدو في خدا. لا، أشفار، قام زيت. معلومة، أشفار. البوليس، لا، غر البوليس، اسيدي. شكون كان أشفار؟ كان تقول عليه خصوص، ها؟ نينو. شكون كان أشفار؟ تكرف البزطام، شكون كان أشفار؟ نكين؟ ور تفضل فوسي. رزم زيكي. رزم زيكي. استوي، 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 الله يرحم والديك. استوي، استوي. لا، استريتي من غيمة. إيه. ها؟ السلام عليكم، أمس تربوش. الله يرحم والديك، ما تريت؟ لا، لا، ور تفضل فوسي. ها؟ أشفار ايد كيت، ها؟ رزم زيكي، نكين رزم زيكي. هات. رزم زيكي، الله يرحم الوالدين. هات، هات اد دون البوليس. البوليس؟ لا غادي البوليس، الله يرحم الوالدين، لا غادي البوليس. تفضل بوليس. كين انا شفار، ماشي شكي. اه، كين انا شفار. كين انا شفار ما دا وكين؟ شرق عكس كي كان شفار. نكين ور ك سينخ. سامحي يا ومان، نكين ور ك سينخ. اسمع، ور ي تسيند. ور ك سينخ، سامحاتي، سامحاتي أ يمدوكال، الله يرحم والديك. لا، اسمح لي، اسمح لي. بدا، بدا. بدا دا. شغل شاين نمشي. اه، يلا ديك، استنى. لا، بدا كل ي ور تسينت. مني خاشق. وصافي، رزم زيكي نكين. صافي. الله يرحم، الله يرحم الوالدين. بعد غيفي ا، بعد غيفي ا. شفار ني خصاص الحبس نيشان. صافي، جاتي يمكن الدوخ. ها، مش تريت الشهود للي، مش تريت الشهود للي يمكن. وهذا يدو في خدا. أورا، أورا، الله يرحم والديك. لا، رصا. الله يعاون. صافي، أورا، أورا، أورا. وفيق يمكن زين. رصا، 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 رصا. علومك يتعرف، إذا أشفار ايد تقيت. سامحي يا أوما، ربي يعاون. غير في التجامع كذا شان يخرب. صافي، جي اد دوخ، الله يرحم الوالدين. الله يرحم الوالدين. اد دون. عايد غر دا، عايد غر دا. البوليس، البوليس. أورا، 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 أورا. علوري. ما قال له. لا البوليس لا والو. ما قال له. خاص الكاميرا كاشي.